Diggoo waa maddigoona beetote oogesoonaa oonacheet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanachi Kafi Televizhiinooche qanniti haneena'on ichi giddeton haneena'on giddibeetoochina tookki yagemmota ane neeqqartaane, ciirooch bedaa tookki yagibot. Barbaree gattoona shuunee malloon hallibeet gurmaashina'on deggoo qaawo motunoo getteta. Eb getteto Miruuts Habte Maariyaam getteebeet gurmaasheechi machi uumee shuunoon Boongi katamee qeejee xuggee mikire kechi yaa aneenoneena'ochi boyee xooboon qoodet yaabechina'o qayoon boono gedditi gooroochee. Hanoon qannayito Naasir Tamaamne, Tsiyoon Taaddel giddemmane. Waat ibbeena'och biriyoon immit gurmaashoo Miruuts Habte Maariyaami getocha gijjee shiijjee saayinsoona harichiyoon daammi diireetoo tunoon malletechi bi danet ariyoon shuune toommooch heechiyoona biinna biishiisheena'o gaacon xiishiyoch yamoyechitoo tunoono imbiriite. Kaf guudo machi uumee shuunoo mashaamitoone it eb gurmaashoo hallee shuuriyoon quyet eechiyeyoon bi giddibeetoch wodde machina maaci kossayina'on danetoo tunoono arichite. Kechi gijjeena'och giddeebeet andi goore mocee uumiyoon ciinnimona biriyoon immit gurmaashoo Miruutsi eb shuunoona meeti gochechina'on deggibeeto tunoono malletete. Qayoon qoodeet xuggee yaabechina'o boono immit qoyitoona boono beeqqi shuunee daacho oogi worgani motunoono biriichi ebsha haniyoon dabbi shuunoona qannoo gedditoot boono tunoono arichite. Hanachi ebi kinda aafoona ciinnitoommo allone getone, waaya beeton ibero ta battewa ta ciinna beeto ta ciinnemmona oogeto imirikkit mooyone beeto getone. Eboommi gaanno nooch beete, eboommi areecho nooch beetone. Ebi no ciinnet mooyo hana no ciinnet mooyo gutta kaattonan inlano daammeto ikkino okke bicha maxo bishiijji beeto ciinneto noone. Machi geendo illa andiriyoona wee zemenawoona shuunet geendo ciinneton arooche wotta wotta hinich no waammona miinji maayonella bacha shaggi beeto getone, miinji qalle miimmo maabeet ma moco ebilla giidoona gijjoona shuuneton waan no ciinnemmona oogetoommon imirikki beeto baroon wotta shuuraarikkirenno baree shuuno mucce beetno gurmaasheena'on eboommo hin qaxanee daggooche ebish no gudda ciin ga damba faafatooch bedda hana wodde xaa'o beetone getone. Ebi xaa'oon tuneba ebi gaannon tuneba no gaachiyaannone andi bedda hana. Gaach no bedoon wond hin xaa'echi Miruuts Habte Maariyaam gettimoommon ariyechone goye ariyonane ebi aaf bi giito getone gijjee shiijjoona machi shiijjoona giite aroona bi qelloona waa'ye biin bi qechimmona biillooch biinoommi humeena'on dabbiye iiqqo biich beeto tunoni an bi bekkiito. Hana no ciinneto gaawe moone no daneto, hini no ciinna no micheto besh yaachi no macco ebiiche tiire no woxxaateena'o, no gurmaasheena'o, shuuno giyaneena'o hiniiche uqato danere hiniiche temokkiroon daamire boono shuunere gaache gaata no shoye wodiyan, no gurmaasheena'o gaawe daqqo beddeete iibeet imineto tawaan beete. Boonge katamee qeejjee mikire kechi inde yaa ane no neno doono Axnaafu Wolde Tsaadiq boo qoodoona giit gaddi qayee inde gaboono imbiriitone. Mikire kexo amoommon macca gaachetine toommo shuunee beeteemmi bariit shaahaniyoon gaddi qayo no xiishit mooyo beete. Eb gaddi qayo no xiishimmona gaddi qayo shuunoo bulli'on no shuuna beeto ooget mikire kexo shuunee beeto gawaatech kuxo shuunee beeto ubbiyoona kica no maccoochi noochiye no shuuna beeto. Wotta ebin dabbi beetona gawaati beetona yeshe ebi shuuno qayi gaata iritoo bi tune beeti qoodooch shuuneete gettebe shuuneena'on deshkindi'i qaye'i xiishi'i mikire kexo arooch beet mikire kexo bi geddi beet dabboo amoommonina. Xuggee mikire kexo in gawaatech kuxina'on macca gaachitine toommooch taatoona bi hammeemmoch amoommo dabbi beeteemmoni aroocha qoppooch xiishoochiye bi giito. Gaddi qayooche danet doyoona diganoon gaamichoch yamoyechito tunoono gettitone. Xooboo la xoobee inde gabo ikke xuggooche ikke xuggooch beet bariit mooyoni wee bariit iiqqoon daammi biicho iiqqo tune igu botte beeto bee gaata menare iiqqoon daammi bi iiqqo kupphi shuunoochi tuni minnonane xoobo giibeeto getone. Geeshi Dubbi Yeerkicit xuggee gochi qeechina'o, gochi qeechina'ochi harchi aadooche gallaame doyo danetone iteete. Dubbiyee goyo kitaamte qoona Ibaariyee kooree kexo Yaakeejje magge xuggee gochi qeechina'och harchi aado andire teknolojin gaachoona daacho koboree womoon gettite, haano Habtaam Wolde Sillaasechone. No Kafi Televizhiine aadoon tookki yagoo gedditi Yeerkiciti xuggee gochi qeechina'o aadooche boono dane beeti gaacoono biriiteete. Irbaatona goyona arichati xuggone ebiich ejji mandarena'o meechi mandarena'o gete baalemuyo bariti uumiye guuphina'o beeteete. Wotta ebiicha wotta goyona baritina'o beeteete. Ebiich wotta bi uumiya aadoochi no hammi gaata baalemuyo bi saay saaytona qoodeqqina hammiqqi gochi qeechina'och boono deggibeeti dego gaaco wodda oogatoomon emirikkimmina'on. FTCch gochaa beeti goyeena'o konee baalamuyeena'ona gochaa beeti goyeena'o tunaqqi boono danaa beeto, xumona tiiqqi maaddona tiiqqi, boonoshi kuphiiqqi shuunaa beeti shuuneena'o FTC shigon ceeggiyoch oogatona boonoshin gallataabena and niishi shaggi beeti nibirateena'och keyoch 330 430n yechi beeti nibirateena'o boono tunaa beetina nibirateena'on dakkami beetina'o noon dakkami beetina'o boono aayon boono shuunon dakkami beetina'o shuuno womiyaana'one ajji beetina'one shuuna beetina'one amoochene 4 humo 5 humo kechi nibirateena'o dakkami beeto, makine gomme alloche, caane makino alloche. Hammiqqino wuxxeetono kechataane biqa ooche. Oogichiqqina noono shuuna beeti male moonona dakkami beeto bara guddo be aallati qooddot goshawo goyemi beeto. Baale muyo qeyana one shuunane bonno beeto. Ajjine bon beeto, beeti tokke dabbiqa irdaatono gedena boonoshi kuphiqi kuphaqi boonoshi urochena dakkami beeto caaneyey gomme be allo. Gochi qeechina'ochi harche immi ibar yechinona tugge goye umiye shuune qoppechino tunet doono Tamrat Zewdi tugge daqqoona gochi qeechina'ochi harche immi aadoona shuune beeti indinde shuunena'ono sheqqetone. Bedditi tagbaarena'o goori goorona gocha beeti woye kaalandero quwaqqina goche beeti goyena'och woye shuune beeti shuunena'och gochi qeechina'och dojje imo. Doyeti shuunena'on gabinona no shuunati shuunena'on deebiqqina gondono gaawono qayiqqana gochi qeechoch teknoloji shigigiro tuniyoch no bekkibeeti aadone. Gochi qeechina'ochi daachittinono ibaari yechino gettitone. Arichiyon dammiti gochi qeechina'o teknolojin gooron immiqqi boono yi waaqqi boono doyiti likkona dammiqqi boono maasoch boono kindihona gochi qeechina'o gabinona boono yi danaa beeti hidatone beeto teknolojina xaqqame beetina'o wotte daggi taton gaacha bona gaachayona getona waa beeti gochi qeechina'o woddon ishomon boono gaacha beeti gaachu allone gin and teknolojin gaacha beetina'on boono cinniyona maaxoona boono cinniyona minji shijona boono cinniyona halle gaannona boono cinniyona and teknoloji waan boono giibeet hidatone beeto. Dubbiye goyo gitaamte quyona diiddaale Koore Gechi Wulleeno dubbiye daqqoona gochi qeechina'ochi harche immi aade shuuraaroona dabbi daachittinono gettitone. Goche cherche aado ye filisino yaabeto, noochi beeti magge yaageja tuggena'ochi bulla bichi daqdaqo barte bulla shuunoochi giiqi gochi qeechoch teknoloji beshi aadot nay bi gaaci beeti hinnoone beeto ikkine gabbo aadot nati qoodoch guttinona wattarochi da migam yoona biin wachiresh bara shuunon bi shuura arke omochi tuni beeti hinnoone beeto. Ebin no jinna monalla, gocha charchi aado bi koche mona waanna gabochi bi hammeeto teknolojini gochi gachoch bechone beshaqqino kitaamta yare no daggi beeta umani, goye shahina'o begata alena'on dojjona heracha i gochachina oloch jinesh boono budoch gamchi boono ame omochi shuunoch bi hamme beeti hinnoone beeto. Ebich noono no hamamona, wodda gocha charchi aadena'o gabchiqqi gaawa shuuno shuuna boona ami beeti mooda daqqo boona ami beeti no beete. Gishiishena'o shappamo beeton qoppaqqa tache beedo mooyna'ono hamma beeto quyeto namona. Ebi gaawochi hammi beeti gocha charchi aadena'oche ikko Yerkijiti beeti gocha charchi aadone. Ebiichi beeti shawena'on yalimmena'on gooron xephoti yona gaawochi gabchiqqi ubbe gattena'ona getokke. Goyoona, shiijjoona, shiijjono mammunu gaara gijjoona, haashe shiijjoona, gabchiqqi bi hammi beet hinnoone beeto, andi daqqoona, hadurchon ba qabnono innammona, yooyooch 1 hektaare teephon uumite, beshaqqino daadde bechono no hammona, hulle tepa, ikka teppa 5 hektaaro beddimmi doqqon bi uumiti hinnoone beeto, andi beet daqqono budoche beeti haani hinno beete, illa biche dane migamiyo kettotoonone, beshaqqino shiijjoona no hami gaata, andi beeti daqqoona awudda gatteena'o, angi beeti gatteena'o ale gattoch beetete. Koore Gechi Wulleno ebi harchi aado kuppe shuunoona dubbiye daqqoona beeti haa keejje magge tuggeena'o andi goorochi daacho boonoshi koberi be womo ebi gochi qeechina'ochi harchi immi aado kuppe shuunoonane getono Biriitone. Degoona ne maadano gettet modele gochi geechina'o doon balaachiyo mino ikka gochacho yitana ucho bedda beeti maxina'on. Bidano bedda bihammi beeto ebi qoppachino degoona ne, ebi chaafno gachiti gochachi harchi aadot nabe modele shuuni alechino beet none beeto. Gimbi dubbiyooch dane beet dicci qannaye kexina'oche ikko tunet Zingaji qannaye kexo kexooch taati degoona maaci gamiyoona gommi uumiye shuuno kottoona bi tuniyoona kateme uumiyoona konistrakshine koore kexo qayon gedditem. Zingaj kateme beechina'o daggooche ikkikkena'o gettitoocha maaci gommi shuuneyoona oogichi emiritoona gettoona. Shuunoon daachachoo tuniyooch ubbiyoona qaami degoon geddemmo tunoon malletete. Dubbiye taate daniye mooshe koore kexooche danet hano Saamuel Qoccitichoona. Gommi aallittino kateme beechina'ochi gallaame qeejje irto tunee be yagito tunoon gettit kateme beechino doono Gebire Hayili boqoo doonam kateme qeejjooch maac gommo qechiyoona emiritino boo tunoon gettichi shuune daachittinooch ubbiyoona bi wullittinoon kechemmooch echetonem. Ebi gommi shuunoon toociyooch komitena'on kociyoona koonjooyima shuune beeto tunoon Zingaaj kateme qannaye kechi shuune shaaddeechinom doono Mebiraatu Kebbed gettitonem. Kateme maac gommo Zingaaj katemooch batt batt kaallich shuune beeto tunoon biriyoonam shuunooch yamet 4 kiilomeetirooche 2 kiilomeetire gommo 200,000 birowe dambe woxxoona shuune beeto tunoono archiitonem. Kitaamite beechina'o gommi shuuniyoona emiritina'o tunoon gettit doono Mebiraati ebi gommoon qaaweetoommona toocooch bechooch dubbiye taato shuune goore daakkoona qaaweet degoon bi geddemmooch echetonem. Kateme beechina'o gettitoommon gommi uumi irto genje goore echo tunetooch macco gijjoon kicoona gommi xallittinoon quyoona boono qoodoon kechi beetina'o tunoon biriichi dabbimmoocho Xuulle Zingaaj beddaha beet yuuraappe gommo ichet goore daggooch bi toocemmooch gijjo giidoona shaahe degena'on dabbiyoona shuuraare beetina'o tunoo gettete getona Gimbe dubbiye taate daniye mooshe koore kexo shakkit qiho malletehe. Meeton daniye kocena'o showe gaacooch shiicho immi shuuno qaawoommo tuno gettete. Showe daggooch shuuraare beet ubbe macce daniye kocena'o showe tiqqe gaacon shiichoona boono shuunemmooch taate daniye mooshe ministeereno Dokter Leggese Tulli shalligichitone. Hano Miret Maammochone. Tooce goorooch taate dane mooshe gaace ministeeronona meeton dane koce daayirekterono Mohamed Idris danetite. Taate dane gaace ministeereno Dokter Leggese Tulli eb goorooch boo gettitoocha meeton dane kocena'o showe tiqqe gaacon shiicho immi shuuno qaayemmo tunoon gettitone. Meeton dane kocena'o showe tiqqe gaacon shiicho immi shuuno qaayemmo tunoon gettit taate dane mooshe ministeereno Dokter Leggese Tulli daakkoona gattoona kotet shuuriyoona shafrena'on uumiye toommooch koonjo geddi shuuno qaayemmo tunoon tiijjitone. Showe maashaame toommooch meeton dane kocena'o waane quye beet daqqoona boono shuune qayon biriichi maccena'on katichimmona ikkittinoon xiishim shuunena'o toommooch koonjiyemmoocho ministeereno shalligichitone. Ikkikke meeton dane kocena'o tatet kaattoona haanikkoye yare haddoona ikkon baash dego bekke beete iti ministeereno ebiyo diggittinoona showe uumiyooch tollo tunetooch tatiya bedde itone. Meeton dane kocena'o boono shuunoon showen shiicho qaammo tunoon biriyoona ebino taato qaayem degoon deggemmone itone. Xoobocha yibbaaton geddi Itophiye meeton dane koce daayirektereno Dokter Mohammed Idris booqo dunam eb kocena'o tookkibemi shuunoon shuune beetete ebommono shiijjeron uumi beetete ii beet moosheno neexe ciino ubbuwane quyemmo tunoon biriitone. Eb koce qoppechina'ochi iiqqe shappo ibaare miidiye kephoona digene shappeno tatoona boono shuuni achemmooch tollo tunoon tiijjitone. Illicho eb koco sheeroona iiqqe kuphiyo ebommono shuuriye toommooch digene yechiye haricheenon imoona ebommono echiyon halle shuuno shuuniyemmoocho koonjo giyemmo tunoon gettitone. Harichon daamitino daggooche qelli miidiyena'o gamiye giije toommooch koonji boono beeto showa shittinena'och gaacon quyoona googe mashaameyon koonjo ged shuuni achemmooch tollo tunoono tiijjitete. Shiishon dojjooch koonjo giimmo gaata gaaweto tunoon qoyite mechino biriitete. Oogetina'o nafshet Kafi telebijin labbishina'o tanach Kafi telebijinoche channel guddet hanana'o tooch dabbi bi yaktina'o shayete hanana'on gidde abe toochina to kayagtota anta nafqardane echino ade qannana tookki gallamiyago diggo.